ان کی جو ہیلتھ کنڈیشن، اس کے بارے میں ڈاکٹر عدنان آپ کو سارا بتائیں گے۔ شہباز صاحب، ایک جو مسلسل سلسلہ جاری ہے آپ کے خلاف، جبکہ سپریم کورٹ نے آپ کو کافی پازیٹیو ریمارکس دیے، تو یہ جو حکومتی ہتھکنڈے ہیں، کہا جا رہا ہے کہ آپ کو روکنے کے لیے کہ پاکستان نہ جائیں، اور اس طرح کی جو نیگیٹو چیزیں مسلسل آ رہی ہیں، کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ جو کچھ۔ یہ تو پرسوں ساری میں نے پریس کانفرنس کی تھی، اس میں ساری بات کر دی تھی۔ یہ نیازی نیب گٹھ جوڑ ہے۔ سر، یہ جو اب آپ کے خاص طور پہ ن لیگ کو ٹارگٹ کیا گیا نیب کی طرف سے مسلسل، جی۔ شاہد خاقان عباسی جیسے لوگ، جی ہاں، جن پہ کوئی، کہا جا رہا ہے، یہ سارا، بنتا نہیں ہے۔ یہ سارا جو پاکستان کا جو سلیکٹڈ وزیر اعظم ہے اور جس کا اپر چیمبر خالی ہے بالکل، اور بدقسمتی سے بھوسا بھرا ہوا ہے اور بغض ہے اپوزیشن کے خلاف، چاہے پی ایم ایل این ہے، چاہے پیپلز پارٹی ہے، چاہے جے یو آئی ہے، اور کوئی اس کو ذرا بھی احساس نہیں کہ پاکستان کے جو مسائل کیا ہیں، جو ترقی اور خوشحالی کے، عام آدمی کے، ایک مزدور کے، ایک بیمار کے، ایک بیوہ کے، ایک طالب علم کے اور کاروباری آدمی کے، دکاندار کے، قطعاً اس کو کوئی احساس نہیں ہے۔ اور صرف اس کا ایک ہی ایجنڈا کہ میں نے کس طرح اپوزیشن کو میں نے ملیا میٹ کرنا ہے، تو اس کی یہ بہت بڑی بھول ہے۔ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ میٹرو ٹرین، میٹرو ٹرین سر جا رہا ہے۔ لیگی قیادت یہاں آئی ہوئی ہے، اس حوالے سے آپ تھوڑا سا بتائیں گے کہ؟ ہاں، میں ان سے مل رہا ہوں جو انشاءاللہ، بہت جلدی انشاءاللہ۔ میٹرو ٹرین جا رہی ہے، شروع ہو رہی ہے، وہ آپ کا پروجیکٹ تھا، 10 کو ہو رہی ہے۔ ہاں جی، اس کو بھی 2 سال انہوں نے تاخیر کی اور اس کا ملک کو بے پناہ نقصان پہنچا ہے۔ اس کے افتتاح پہ آپ کچھ مبارک، کچھ کہنا چاہیں گے؟ ظاہر ہے کہ جب بھی افتتاح ہوگا، وہ لاہور کے، پنجاب کے، پاکستان کے عوام کو بہت مبارک ہم دیں گے انشاءاللہ، کیونکہ یہ بہت تاخیر ہی سہی، 2 سال پی ٹی آئی نے کرمنل نیگلیجنس کی ہے، لیکن یہ ایک بہت ایک عظیم منصوبہ ہے عوام کا، عام آدمی کا منصوبہ ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ، جس سے پولیوشن کم ہوگی، جس سے لوگ اپنے دفاتر میں، ہسپتالوں میں، اسکولوں میں، یونیورسٹیوں میں، کارخانوں میں اپنا ٹائم پر پہنچیں گے، وقت کی بچت ہوگی، ٹریفک جیمز کم ہوں گے، اور جو کئی گھنٹے جو بس اسٹیشنز پر ضائع ہوتے ہیں، وہ ضائع نہیں ہوں گے، اور قوم کی ترقی اور خوشحالی کا یہ منصوبہ ہے۔ Thank you.